Her günä ekmek. Mırıldamayarak biri-birinizä konakçı olun. Herkez izmet etsin biri-birinä o ayırı baaşışlan, ne Allahtan kabletti, nicä onnar, kim ii kullanêr Allahın her türlü ii vergisini. Petrinin ilk kiyadı, 4-cü baş, 9-cu, 10-cu erlär. Siz aaç mısınız? Bu soruyu siz işideceniz herzaman, gireräk Filipinnerin evlerinä. Bunnan onnar göstererlär kendi ii olduklarını hem kasavetini musaafirlerä. Ne soy da siz cuvap vermeseniz, onnar hep okadar bir imää sizi teklif edeceklär. Filipinnär sayêrlar, ani halis iilik o diil sadecä sıcak seläm vermäk, ama bir yardım, bir ii yaptık. Revekka, angısı için yazılı Yaradılış kiyadında, hep bölä becerärmiş göstermää saygı hem iilik. O her gün işlärmiş, taşıyarmış evä su pınardan. Açan Avraamın çıraa, yorgun uzun yoldan, susanıp istämiş içmää su Revekkanın küpündän, o, hiç bilmeyeräk onu, uzaltmış suyu. Da diil sadecä çıraa, ama onun develerinä dä. Birkaç kerä sıra gelmiş ona gidip-gelmää pınara, çekmää o suyu da sulamaa bütünnä sürüyü. Çoyu insannarın yaşaması zor. Onnara iilik yaparak hem göstereräk hayırımızı, biz onnarın canına bir kolaylık getireriz, şafklêêrız yaşamalarını. Allahın sevgiliini daatmaa, o diil sadecä ii laflan danışmaa hem kliseyä gidip insannarlan ii lafetmää, ama ikidä birdä aaç olanı doyurmaa hem susanmışa su da vermää. Kimä sizin yakın olannarınızdan lääzım yardım? Ne siz var nicä yaparsınız, onnarı kuvetlendirmää deyni?